Sudaraku, sara unit gudang penggilingan kupi gelondong pemilik Nasrudin i Kampung Simpang Bahgie, Kecamatan Bandar, Kabupaten Bener Meriah, meh ipangan rara. Kejadian oya terjadi pada lo Minggu tanggal 20 bulan 11 tun 2022 sekitar jam 9.30. Wan peristiwa ini gere ara korban jiwa, cuman kerugian si iperoleh sawah puluhan juta. Kapolres Bener Meriah AKBP Indra Novianto, saat terjadi musibah ini pemilik umah tengah posisi iwan empus. Gere ara korban jiwa wan kejadian ini, cuman gudang ton penggilingan kupi ini meh mutelong. Ara roa unit TV tabung, sara unit sepeda motor Honda RS 115. Kemudian sara unit mesin penggiling kupi merek Honda, sara unit posneling mesin mobil Panther, sara unit digital parabola, sara unit gilingan kupi orom sara mesin penebas meh mutelong. Berdasarkan keterangan saksi pengguna jelen si melintas munengon ari arah ton penggilingan gelondong, ketika nge tangkuh asap si kul dan saksi pe nosah informasi ku masyarakat setempat. Kemudian warga pe langsung ku arah ton kejadian. Si orom petugas pemadam dengan ibantu sara unit damkar ari Posko Bandar orom sara unit mobil damkar Kecamatan Permata. Sekitar pukul 9.55, rara pe nge muloi nguk ipadamkan dan langsung ibersihken kin munengon gere ara ne bere si taringen.